ຂ້ອຍກາຍເປັນແມ່ລ້ຽງດ່ຽວໄດ້ແນວໃດ? ບໍ່ມີໃຜຝັນຢາກເປັນແມ່ລ້ຽງດ່ຽວ, ແຕ່ຊີວິດບາງຄັ້ງບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເຮົາເລືອກ. ມື້ໜຶ່ງຂ້ອຍສູນເສຍຄົນທີ່ຄິດວ່າຈະຢູ່ນຳກັນຕະຫຼອດໄປ, ແຕ່ຂ້ອຍຍັງອີກຊີວິດໜຶ່ງທີ່ຕ້ອງຮັບຜິດຊອບ. ຕັ້ງແຕ່ມື້ນັ້ນມາ, ຂ້ອຍບໍ່ແມ່ນແຕ່ຜູ້ຍິງ, ແຕ່ຂ້ອຍເປັນແມ່ຄົນ. ຄືນທີ່ລູກນອນຫຼັບ, ແມ່ຮ້ອງໄຫ້ຄົນດຽວ. ຕອນກາງເວັນ, ຂ້ອຍຍິ້ມ ແລະ ເຮັດເຂັ້ມແຂງຕໍ່ໜ້າລູກ. ແຕ່ຕອນກາງຄືນເມື່ອລູກນອນຫຼັບ, ນ້ຳຕາແມ່ໄຫຼອອກມາ, ບໍ່ແມ່ນເພາະຄວາມອ່ອນແອ, ແຕ່ເພາະເມື່ອຍ ແລະ ໂດດດ່ຽວ. ຮ້ອງໄຫ້ໃຫ້ພໍ, ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ໃນຕອນເຊົ້າ, ໃນບົດບາດຂອງຄວາມເປັນແມ່ທີ່ເຂັ້ມແຂງ. ເງິນບໍ່ພໍ, ແຕ່ລູກຕ້ອງກິນ. ມີຫຼາຍມື້, ເງິນຢູ່ໃນກະເປົານັບໄດ້ແຕ່ນິ້ວມື. ຂ້ອຍເລືອກຊື້ຂອງໃຫ້ລູກ ແລະ ເລືອກຫິວແທນລູກ. ຄົນອາດບໍ່ເຫັນ, ແຕ່ແມ່ລ້ຽງດ່ຽວຮູ້ດີວ່າ ຄຳວ່າພໍມັນຖືກສ້າງຂຶ້ນມາເພື່ອລູກ. ຄົນເວົ້າວ່າແມ່ລ້ຽງດ່ຽວບໍ່ເກັ່ງ, ຄຳເວົ້າຄົນນັ້ນມັນແຮງ. ຜົວກໍບໍ່ມີ, ຊີວິດຄົງລຳບາກ, ແຕ່ຄົນທີ່ເວົ້າບໍ່ເຄີຍຕື່ນມາຫາເງິນແທນຂ້ອຍ, ບໍ່ເຄີຍລ້ຽງລູກແທນຂ້ອຍ, ຂ້ອຍຈຶ່ງເລືອກເຊື່ອໃນຕົວເອງດີກວ່າເຊື່ອປາກຄົນອື່ນ. ມື້ທີ່ຂ້ອຍເກືອບຍອມແພ້, ມີມື້ໜຶ່ງຂ້ອຍນັ່ງແນມເບິ່ງທ້ອງຟ້າ ແລະ ຖາມກັບຕົວເອງວ່າ ຂ້ອຍຈະໄປຕໍ່ໄຫວບໍ່? ຖ້າຂ້ອຍຢູ່ຄົນດຽວ, ຂ້ອຍອາດຈະຢຸດ, ແຕ່ຂ້ອຍມີລູກ, ແລະ ນັ້ນແມ່ນເຫດຜົນທີ່ຂ້ອຍຢືນອີກຄັ້ງ. ລູກແມ່ນພະລັງໃຈ. ເມື່ອຂ້ອຍເມື່ອຍ, ສາຍຕາຂອງລູກເຮັດໃຫ້ຂ້ອຍສູ້. ບໍ່ມີຄຳວ່າບໍ່ໄຫວ ເມື່ອຂ້ອຍເປັນທຸກຢ່າງໃນຊີວິດຂອງລູກ. ລູກບໍ່ໄດ້ຮູ້ຫຍັງຫຼາຍ, ແຕ່ລູກເຮັດໃຫ້ແມ່ແຂງແກ່ງຂຶ້ນທຸກມື້. ລຸກຂຶ້ນສູ້. ຂ້ອຍອາດບໍ່ມີທຶນ, ແຕ່ຂ້ອຍມີຄວາມອົດທົນ. ຂ້ອຍຮຽນຮູ້ຫາທາງຢູ່ລອດທີລະເລັກທີລະໜ້ອຍ, ບໍ່ເພື່ອໃຜ, ແຕ່ເພື່ອອະນາຄົດຂອງລູກ. ບໍ່ມີຜົວບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າບໍ່ມີຄ່າ. ຄວາມຄ່າຂອງຜູ້ຍິງບໍ່ໄດ້ຢູ່ທີ່ມີຜົວຫຼືບໍ່ມີ, ແຕ່ຢູ່ທີ່ເຮົາຢືນຢູ່ໄດ້ແນວໃດໃນມື້ທີ່ບໍ່ມີໃຜ. ຂ້ອຍເປັນແມ່ ແລະ ຂ້ອຍພູມໃຈ. ສິ່ງທີ່ຢາກໃຫ້ລູກຈື່ຈຳ, ຖ້າມື້ໜຶ່ງລູກຂ້ອຍໃຫຍ່, ຂໍໃຫ້ລູກຮູ້ວ່າແມ່ອາດບໍ່ໄດ້ດີທີ່ສຸດ, ແຕ່ແມ່ສູ້ທີ່ສຸດ ແລະ ເຮັດທຸກຢ່າງ ທີ່ແມ່ເຮັດໄດ້ ເພາະຄຳວ່າຮັກ. ຂໍ້ຄວາມເຖິງແມ່ລ້ຽງດ່ຽວທຸກຄົນ, ຖ້າເຈົ້າກຳລັງເມື່ອຍ, ຂໍໃຫ້ຮູ້ໄວ້ວ່າເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໂດດດ່ຽວ. ເຈົ້າອາດຮ້ອງໄຫ້, ແຕ່ເຈົ້າບໍ່ອ່ອນແອ. ແມ່ລ້ຽງດ່ຽວແມ່ນຜູ້ຍິງທີ່ແຂງແກ່ງທີ່ສຸດໃນໂລກ.